W Żelëstrzewie mieszkają dëcht zacny gbùrzë. Dozérają swòje môle, rakùją i czurzą òd switnégò rena do cemnégò wieczora. Le za to so nie pùszczą biédë w chëcze i mają dëtuszka w jedno strëfle i przë se. Nôbògatszim béł z nich czedës Bùszników Jan. Gôdiwelë, że òn na dëtkach legiwôł, a jakòs mù sã same sëpałë ze wszëtczich strón. Bùsznik sã bùsznił ze swòji dobrocëznë, bò chłop miôł z czegò sã bùsznic. Jegò córeczka, Mariczka, téż łebk ùnôsza i z górë zdrza na żelëstrzewsczich knôpów. A niejeden ji do slépków zazérôł i sã do nich smùlił, bò dzéws rãdi, welech, gôdajny, szëkòwny i dosc wrejarsczi. Nogùlczi mia jak toczoné, a kòlónka i zacht ùdë dëcht pòkùsné. Kąsk szadi, le krus łebk sã szãtolôł na bielëchny szëjce, a òczka sidrowałë i cëskałë lubòtné skrë. A jeji lubòtné skrë padłë na młodégò pùcuna. Pańc z miasta, spòsobny, le biédny, òd pierszégò wezdrzeniô sã rozmiłowôł w Mariczce. Wëszëkòwôł sã i w niedzelã przëjachôł do Bùszników na wrëj. Pò bëlnym môltëchù nen pańc, chòc mù kąsk jakòs bëło, przemógł sã i ùmiejãtno wmòdlił sã za zãca. A kùleż të tak zarobisz miesãczno? Kò dëcht za wiele nié, tak kòle 1500, ale pòzdze wicy. To je nick, kò mòja córka tëli zbrëkùje na same szminczi i sznëptuchë. Czej tak, tej jô copiã mòjã prosbã, bò dëcht tak smarkati białczi bë jem nie chcôł miec. Chto za młoda za wiele przebiérô, ten na starosc pòzdze so ùskwiérô. Chcemë le so zażëc.